Fayitna kisku aya shakuris wogus tabana yeddu programana itis batakite akun bayabe. Saata potin saata mangus kiso yesocha atin teit kisiya baye gabana atin. Mangus atkish potsin kite akun bana Bilacho Zelleqa Kurabaka Misku Qanaka dante itkis akuran besho woguska atorsimbana atin. Gobi mazaldansu dada ashus kiso shishkinde hubata ushkush kizabo mangu xabateno. Yes dada ashus kiso Gobi mazaldansu koshuka idna ku kotu goygis i fayitin i kadante yisinta is diankibo mangu xabateno. Dada ashus kiso haqabaka kusta kuyqa ushkush kaye qyambesho shirus nogus kiso diatukibo mangu xabateno. Mangusa nkyama ba Gobi mazaldansu kyas kyamsu iqateno. Federeshina atsimba genchuka Shishinda katamasta kiba bayinkiso ina kyamba kisteno gexa. Iseso 5 miliyona nakunaniskinte is diatabano katama haysuba akuraba kantiba bab Habtamu Gebreyesus kozimba kisteno. Pitu mangu kiza ayduten sa nambateno. Kyaskas shishinta suskis atutte yabar quskisishi genchu atsinkite is yegambesho kadakiba yabar quskis genchu kalbu is akurabo mangu xabateno. Uuche oogooge kexinoone hakketo. Ebi uuche oogooge kexinoochotta 5 miliyoonooch beddiimmi gijjoone woxxooto ne togooton. Federeeshini mikire kexo 5 miliyoonooch beddiimmi gijjoon woxxooto ni ina Shishindi katamooch beeti aqme dakkaameena'o, ebare kexo kechiritooche, aqqeritooche, cote irotooche, amiyeritooche boono kechemmooch meeti degoo gaddeete ikkino. Shishinda katama haysuba akuraba bab Habtamu Gebreyesus golista kyamute ush mahmbosta gayduka atutte shishta sanaba bayinkisishi federeshina mikra ika astaba genchush yatsu woguno atsimba kisteno. Kabtaba iiskiso 5 milina nakuka is diatabano mahamte iiseso kaddu atsiskis mbazqa artu gexin diatute gayduka atutte shishta sanaba bayinkisishi is astambesho federeshina mikra ii atsimba genchu kizabano kozimba kisteno. Katamaskis mbazqa kabtaba iiskiso shishkin pilanana ushkush sesimbano mahamte yes mcamba iiskiso katamaskis mbazqa kalbute ushkush dihambesho ushushkiba tasuno atsimba kisteno. Dianseso quxabana bergika ginsu atutkin is diatambano kozzamte kabtaba iiskiso katamaskis mbazqa shishkin pilanana sesinkiba ushkush akurabano mahmba kisteno. Yes mcamba shishkin dianskis katamaskis mbazqa sexukite istagambesho titukiba dian kacuboskis kalbute ushkush diahambesho mahmba kisteno. Katama haysu ika katamaskis mbazqa shishkin noguskis detukite ushkush sexambeshi. Aara wudde quwaatoona shuunee beeti ebi degee shuunoo beete geton. Damee imootono hakkiye, yoochi bechootono hakkiye, waa beetooch bare bare kati kita mixon xaddaye shuunootono hakkiye, kexinoon gofiye shuunootono hakkiye, bare bare gatteena'ona shuunee beeti, meeti shuunee noo beete. 14 dian kacuskis bata kalbute katama haysu ii is diankibano kozin qayamte dianseso kalbustin is diatambeshi titukiba dian kacuboskis kadante issinta akurte diankiba nakisteno gema. 14 kacuka diatukiba dianskis mbazqa qayte bayinkis yarm yilquka ushkushu beqyambesh yarm genchu astambesho tasusamte qoya kolidera dianskis akuris limataka katama is wogukite tagambesho shaddakias komekiba tasuskis dianbata ushkush peshambesho kalbute uyakis diankibano kozimba kisteno. Katamaskis mbazqa kiba gayduka atutte shishta sanaba yabar quskisishi bergika ginsu atutin genchu astukibano kozimba kisteno. Beshe'i ebee maachootta bareena'o, oogooge bareena'o shaggimoona maaddoon gogee shuuno. Maaddoon gogee shuuno wotta hinaree akkaabooch doyeto ne geeton. Ebich gaannoocho tunaba, maade kaamootona harefoocho tunaba eboomi maaddoon gogee shuuno. No katamooch beeti oogooge gaannechina'o beeteete. Ebi gaannechina'o gatto kemee imoona, zayito kemee imoona, duqeto kemee imoona girechina'o emirire boono kexo boono hecheooch, girechina'o, iritiyaano, xuuxiyaano, Yeeri ceegaano, cannaqiyaano, boono buushoon tokki, boono nallaafoon tokkire kexooch boono hecheooch degee ta shuune beshuuno beete. Yeskiso bara yegabaka kusta astukiba genchuskis kibano kozzamte bara yegabaka madda yisittina gemkiba shunqika gayduka atutte shishta sanaba yabar quskisishi ganna boskis atsimba genchuka yissinta ushkush sasinkiba nogu kibano kozimba kisteno. Katamaskis mbazqa kiba ginsuka atutte shishta sanaba yabish genchu asue sakute badda mazaldansusta kiba ginsuka atuxaboskisisho yes mcamba shishtin dianskis potambesho genchu ekis atsambano tasusimba kisteno. Kafi Gardu bay haysuba akuraba bab Indasha Kabbad federeshina mikra ii atsimba genchuka kabtaba uchu iiskiso dirutte bayinkisish gaxa ushkush atsamba kakusta potte ush mahmbosta iises kabtute ginsuka atutte shishta sanaba bayinkisish is astambeshi genchuna amba federeshina mikra iish yatsu woguno atsimba kisteno. Yes mcamba gayduka atutte shishta sanaba yabishi garduqa atuxaba ginsuka xaballaka katam humaye sakin genchu atsu boskis diankibano kozimba kisteno. Yes mcamba shishkin noguskis diatukite kalbute ushkush tagambesho yabar quskis kalbute ushkush qayambesho wosuna saskimba kisteno. Federeshina goygis ii haysuba akuraba bab Kifle Mangash golista pote ush mahbosta iiseskiso artu gexin kabtute kaddu atsiskis bazqanikute gayduka atutte shishta sanaba bayinkisish is astambesho ekis kacuno kesaba nakisteno gema. Yes mcamba dianskis quxabana bergi bergi kaddetukite istagambano kozzamte yabar quskiso kyaskin gibuqa ashte yes mcamba dianhish genchu ushkush astambesho tasusimba kisteno. Kabtaba iiskiso ushkush baduka uchu ushkush akurabaka gayduka atutte shishta sanaba uchu bayinkiso ekis ii yab kadante iiseso komta gaba kisteno gexa. Shifuko iisa ushkush komta kiba kakusta iikin bazqa hashtu kiba qwaya noguskisa xotsinte federeshina qwaya dehan kacuboskis golista pote ushkush atsimbano mahmba kisteno. Iisesa komta gaba ginsuka atutte shishta sanaba bayinkiso ushkush mahmbosta iises kaptin nakish is astambeshi genchuna amba kyasishi yatsu woguno atsimba nakisteno gema. Kafi Gardu Bilxiginna Parti goygis i diankite isakmba noguskis bata titukiba dian kacuboskis kadante Buanga katamasto dansuno am ambateno gexa. Parti yegabay woma shishkin noguskis diatukite ushkus sexabo mangu xabateno. Pitu manguna Tamirat Bay itkish potsan bateno. Bilxigina Parti dihanka cukisa kalbuska goygistaba dandantsukisa ayduska koshu dihankisa atutaba golikish nisku ashto gema bateno. Kafi gardu Bilxigina Parti 90 aykinkista diataba dihankisa dihanka cubakis kema baqa dihan oco. Yes dantsuka kema bakiso Kafi gardu bahin aysuba bab Indashaw Kabbad ushmahabas micambana diataba dihan niskuqa sexaba kalbu dihankisa kalbusinte texn ashtukiyo gemamte. Shifuko sexukuba tokkiskisa baruska yegambeshi shishkin dandantsu goygiso ashtukiyo gemabakisteno. Yes dantsuka kyamutte ushtatso defsaba Gommaxal dantsu Bilxigina goygis i aysuka kyas eshkutkaba bab Buzayo Tasfay. Galletoo, ta shigo Buzaayyo Tasfaaye getteehe, Goobi ruubee Bilxiginne Paartii kooree kechi wullo taane. Gaawatoone lla gooroche goorooch no raafee daqqoona tuneba no guri daqqoona bekke beeti shaddeena'o beeti ebi shaddeena'o lla yaw paartiichi yaabitino na shuune bee shuuneena'ona. Taatee shuunoo tune gaata paartiichi yaaboona qoppebeen daachee shuunoo shuunemmoch konjoyma shuune bee bi waatooti no no bullichoona xiishone. Golikisa shaddutka yekiba dandantsukisa Bilxigina Parti beyika yekiba dihan teno gema bakisteno. Nakis kililka cuko akurus nakis gardi ka cuka sexukuba shaddutkiso kibakisteno gema bakisteno. Xawuma katamuka zeyt ucn bergiqa nakis kililqa shifuko garduqa diataba 90 aykinkis dihan ocusa dante dihan ocikite inkyamo gema bakisteno. Wokan fina baka arqu yafkis ocinkiba ocukiso kaddukisteno gemamte. Yeskiso kudu hayka ulaka teno gema bakisteno. Awradda katama aysu Bilxigina Parti goygis i aysuka kyas eshkutkaba akuraba ba Fiqiro Mallasyo do aqa as goliqa eshkutte nyegaba aqa as goliqa diataba dihankisa titabaka arqu yafkis ocinkiba ocukisa sansuka nakiskiba kiba goliqa yiri diata gemkiba riporta defn titaba kudo kiza gexuko mabakisteno. Galletoo ittoshi immiti mallooch. Taa doono Fiqire Mallas getteehe, Awraddi katame qejee Bilxiginne Paartii kooree kechi wulloona taateen deejekkecho taane. Gaatoon galletoon lla yaw andi anaa jitto ciinni beetommona naan doo beeto boona ubbee muwaaqirina'oche ceekkaanoo waatoona andi beddaa taatoono toono bi paartiina shuuneeti shuuneena'o maccoochi echoon wochoona amo shuuneete beeti sheqqee ripoorteena'o no beeti beexaa'on amo no shuuneeti gaawe gaawe mooyena'o gaatana wotta echeeti gooroochi bekketi echeeti shappeena'on aabichire no maccoochi echoon no wochemmo gaatana xiishoona deshewooch beeti shuuneena'on taatoona no yaabitina'on aabicha no yaabito ga macco no aabicha tookka no yaabito gaatana ame shaddoo waabito gaatana sheqqoona ripoorto giddata noon ciinna aabito toommooch qoyito no maabiti hinnoone beeto. Shifuko tokkinskisa yekiba atsinkishi ndehambesho kalmaba teno gexuko mahabakisteno akurisani arqu yafkis ocukiso yira yeso ocukiska sanabaka sanaboskis bata baruska ndehambesho kalma gemabakisteno. Galletoo, ta shigo Taakkele Taammir getteeho. Kafi guudee Bilxiginne Paartiich maccee danee mooshoona poletikooch wullo taane. Galla shuunee gabaatoon ciinnimmoona wondi no giddito toommon beteleen yooyoon yechiinooche yiitana qemmi yee mooya'aanooche yema dashikin diti mooyena'o beete. Aroon timotun iyaano beeto aro timiyatun iyaanooche shabaatte kaalloon bada woochoon deshi dubbiwooch daachitoon zoom meeting woo gette beete aroona woddoon qoppa bee waatoon miidiyoona getoona aroo gubbanaachichoo shimittine. Taajo yechaa no yibbaata beet toobo ne getoone. Kafi gardu Bilxigina Parti arqu yafkis kyamsuka politika aysuba bab Takkele Tammiro ush mahabas mica 90 aykinkish diatamba dihankisa ginsu attinte wokka impin sabas yesteno qaycin akursinte aqan titukuba dihanka cubakiska dihan ocu amkite inkyamkuba gema bakisteno. Yeso qaycin akurska tusnkalla wokka maxala dantsuqa potte sansu in atsa gema bakisteno. Yesa titabaka arqu yaafkis kixin yiri'is akura diyan kixin kiyaasuka dante yisinqa akurte kixin arqu yaafkis irtakisa wushkutitu shifuko beenkibakis shinoda bata kiba noogubatateno dansuso in amkuba gexuko mahabakisteno. Xuusu diyahanskis bata shishkindeefu yeganbesho Kafi gardo xuusu goygis iyo tatos bateno. Diyahans yeskiso kalbukite iste ganbeshi Bisha Woldewayannis xaayinna kaacu ista kiba xuusu doduskisisho genchu astabateno. Pitu mangu kiza ayduttensana. Kafi gardu xuusu goygis i haysuba akuraba ba Mulgeta Mashash golista kyamute ushmo humbosta xuusu doduskis bata irta poteqyambesh abala samunaka badda genchuskis astabano kozumba kisteno. Xuusu doduskis eekis mootuna kootuye sakute eekis kiba iidnakuna calmiska hayikalmba goliskisa bursansuka kiyasasnkiba agoberaskiso markinka gaatsutte kashkus qaqayite eekis mootuno kottinte eekishish astukiba xuusuno markinka ushkush komte ganbesho mahmba kisteno. Kafi gardu moshkinka saydoduskis goygis i hayisubey akurabey Kis Miyaza Hayle Maryam ushmah bosta xuusu doduskisishi harqu genchu hashtu kibano kozzamte gwata xuusu doduskisish akuramba abala astabano mahamte moshkin xuusu doduskis eekis paati calbna kotnamba nooguskis astabano kozzumbeykisteno. Yes xuusu doduskiso badda xuusu dodoye shishkintasuna attinte xuusuna komte kiba saydoduskis ushkush akurabano mahamte xuusu doduskisishi asto kiba genchuskiso aashabana ayduxamba kisteno gemte mahmba kisteno. Astaba genchuna komte gaba xuusu doduskiso yes genchuna atsmba tiitu kiba diyankaacu boskisish yaatsu woguno potsmba kisteno. Haase zaza itkish kiba manguna potsinkite akmba naakisteno niskuqa naakiska dante itkis akmbesh yaatsu woguna atsinkite. Qe haba naayedu programaka dante itkis aknambesho woguska atulsmba naakisteno. Faytin naakisko ayashakuris.